Bơni Khua Yang Adai, bơni tơmai tơyŏng, sĭt mơ̆ hrơi anai mơ̆ng hrơi năm, mơ̆ng thun C. Kơ mơ̆ng hră hiăp anŭn črăn Mathiơ črăn 14, tơ mơ̆ng 1 truh 12. Tơlơi klă pơhmutu plơi tơ ơi mơyang pô Mathiơ čih, ư ang kơ Khua Yang Adai. Ta mơ̆ng răm hĕ. Lơm anŭn Hêrôđê khua čar hmư̆ hing Yêsu Khua. Ñu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Sĭt anŭn Yôhan pô pơñu, ñu hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn ñu hmâo trưh tui ngă dưm tơlơi mơsih tui anŭn. Kơyua dah Hêrôđê mă laih Yôhan čăp hăng krư̆ amăng sang mơnă. Yua kơ Hêrôđia bơnai Philip adơi ñu. Yua kơ Yôhan laĭ kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ ƀơi anŭn. Hêrôđê kiăng pơdjai Yôhan, samơ̆ ñu huĭ kơ khul ană plơi pla, yua kơ gơñu lăng Yôhan kar hăng sa čô pô pơhiăp Adai. Samơ̆ lơm pơpŭ kơ hrơi tơkeng kơ Hêrôđê, ană dra Hêrôđia mŭt suang ƀơi anăp gơñu. Khăp pran Hêrôđê yơh. Tơl ñu kơđiŏng ƀuăn brơi djŏp tơlơi pô dra anŭn rơkâo. Mơ̆ng amĭ ñu pơsur, pô dra anŭn laĭ kơ Hêrôđê: Brơi bĕ kơ kâo ƀơi anai akŏ Yôhan pô pơñu pioh amăng jam. Ơi pơtao bơngơ̆t yơh, samơ̆ yua kơ ñu giŏng ƀuăn laih ƀơi anăp ƀing pô ƀơ̆ng huă tơm ñu. Anŭn ñu laĭ: Ngă brơi bĕ tui pô dra anŭn. Hăng pơđar čŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă, arăng ba rai akŏ amăng jam brơi kơ pô dra. Pô dra anŭn ba nao kơ amĭ ñu. Ƀing juăt tui Yôhan rai mă drơi ñu. Dơ̱r hĭ, laih anŭn gơñu nao pơthâo brơi kơ Yêsu Khua. Bơni kơ tơmai tơyŏng, sĭt mơ̆n mơ̆ng hră hiăp anai ñu laĭ kơ sa čô pơtao lơm anŭn ñu ngă khua čar. Samơ̆ či dŏ kơ bơnai adơi ñu Philip, Hêrôđia. Anŭn yơh mơ̆ng răm mă laih Yôhan krư̆ amăng sang mơnă. Lơm djơ̆ hrơi tơkeng kơ pơpŭ kơ hrơi Hêrôđê, djơ̆ anŭn ană dra laĭ kơ ơi pơtao anŭn. Ơi pơtao giŏng ƀuăn laĭ kiăng kơ čŏng tơkuai Yôhan ƀơi jam anŭn yơh. Ñu brơi dưm gơnam tam anŭn yơh. Anŭn Yôhan laĭ, ñu nač kơ Yôhan, tui ƀu phiăn ôh dŏ kơ adơi pô. Anŭn laĭ ta, bơnai ta mơ̆ samơ̆ či dŏ bơnai pơkŏn. Anŭn yơh tơlơi hưp ham ƀơ̆ng ƀơnam ta ngă khua čar samơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Yôm či nač ƀu djơ̆ mơnuih. Anŭn yơh ñu brơi sôr kơ ană dra čŏng Yôhan tơkuai Yôhan brơi mă jam. Anŭn kơ lăng mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ƀu djơ̆ tơ anŭn hưp ham. Bơnai ta mơ̆ samơ̆ či dŏ bơnai pơkŏn. Samơ̆ arăng laĭ či ƀu djơ̆ kơ anŭn bruă, anŭn bruă. Ƀu djơ̆ ôh ƀăng khul jơnum mơyang ñu ngă kơ hơrơan čŏng tơkuai Yôhan. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi trưh mơ̆ng mơyang ƀu djơ̆ ôh tơ anŭn. Anŭn ta khua čar tơ, khua anŭn čar ta ană mơnuih, ta thâo soh sat dăm ta tơlơi hơdip ta tong teng biă mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng bruă ngă. Bơni pơnăp tơ ƀing ta đaŏ tơ anŭn yơh, ta ƀu mơ̆ hưp ham hrup mơ̆ng hră hiăp Yôhan mơ̆ng Hêrôđê. Bơni Khua Yang tơ.